بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم. Абу-Салаху Абубакарову 14 лет. Несмотря на свой юный возраст, мальчик уже выучил Коран наизусть за 18 месяцев, хотя программа обучения рассчитана на 3 года. На вопрос, как ему это удалось, отвечает скромно. Хьо мегар вац, урок яа Ӏамийча, перемена яа Ӏамийча. Юха урокаш дӀайолча тӀехьа дӀавижалца Ӏамийча, хьо мегар вац, Абу-Салахь, валлахӀи, бӀаргаш мегар бацар, Ӏа корта мегар бацар. Жим са дӀайта хьай дегӀа, Абу-Салахь, оале. Араваккхар аз класс чу. Юха цхьан дийнахьа дика со Ӏаш волча хана. Отбой хилла яц, дӀабийшина. Юха спальниш йолча чухо сай со волча дӀавижа воча. Жим херин яа ю, укх берий спальне. Укх делахьара хӀунда херина те, аьнна хьайилча аз. И херин йолча чу кхаьча ял вац, оц угле вахе. Къуръан Ӏам бешар вукх. Иштта тоже Абу-Салахь. Абу-Салахь, хӀинца вай кара экзамен оьцур ю, цхьа кхы чу зан да мукъла. ТӀаккха 33 страница, дӀа мо йолаш ю. سل بني. ТӀаккха мел ниг ю. كتب عليكم القتال. ТӀаккха мел ниг ю. في الدنيا. لا يؤاخذكم الله. ТӀаккха. وإذا طلقتم النساء. ТӀаккха. والذين توفون. ТӀаккха. حافظوا. حافظوا, тӀехьа ле дош фу ду? ترجعون. ترجعون. Сурат фу ду? بقرة. Бакъарат сурат макки ду е мадани ду? مدني. Аят масса ду цун? 286. Тартиб фу ю? Второй. Мел страница тӀа дӀадолалуш ду? Второй. Чакх мел страница? 49-й. Дика ду. 40-й страница, дӀа мо йолаш ю? ألم تر إلى الملأ. 40 страница тӀа. Ала. Кхы 100 страница тӀа лист кхоачаш. 100 страница. إن الله فالق الحب والنوى. ТӀехьара дош, страница дӀа мо йолаш ю ба? إن الله فالق الحب. Дош фу ду цун? عليم. Сурат фу ду? أنعام. أنعام ду. Масса аят ду цун? 165. Тартиб фу ю? Седьмой. ТӀаккха мел страница тӀа дӀадолалуш ду? 128-й. 128-й. Да. 128-й. Тартиб фу ю бара? Шестой. Шестой ю. ТӀаккха сурат макки ду е мадани ду? مكي. Чакх мел цун тӀа дош ду? 150. 150. Дика ду. 150 страница. Дальше сурат мел ниг ду? أعراف. أعراف ду. Аят масса ду цун? 206. Тартиб фу ю? Седьмой. Седьмой ю. ДӀа мо долалуш ду? بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. ТӀехьа ле дош фу ду? ساجدين. ТӀаккха страница. قال ما منعك. ТӀаккха страница. قال ربنا ظلمنا. ТӀаккха страница. يا بني آدم خذوا زينتكم. ТӀаккха страница. قال ادخلوا. ТӀаккха страница. ونادى. قال قد جئناهم. Цун тӀехьара дош фу ду? تذكرون. Страница хӀу ю цун? 157-й. 157-й тӀера хьажал, Абу Салахь. Вай 50 страница дӀайоах. ДӀа мо ю? حرمت عليكم الميتة. Дош фу ду тӀехьара? خاسرين. Сурат фу ду? مائدة. Маида ду. Дика ду, далахь. Оцу 107-й цун тӀа 20 страница лист кхоачаш. قال عيسى ابن مريم اللهم. Дош фу ду? قدير. Цу дехьа дӀадолалуш дола сурат мел ниг ду? أنعام. Анъам ду. Дика ду, далахь, хӀа? Да. 213, 14 страница. ومنهم من ينظر إليك. Дош фу ду? بمعجزين. Хьо къаво хьавогӀуш яц, 213, 12 бохуш, страница ю лакха. قل هل من شركائكم للذين أحسنوا الحسنى وإذا أذقنا الناس وإذا تتلى عليهم إن الذين لا يرجون لقاءنا. ألف لام را. قال يا أيها الذين. Сурат фу ду, Алиф Лам Ра? يونس. Аят масса ду? 109. Тартиб фу ю? 10-й. ТӀаккха макки ду, мадани ду? Макки. Мел страница тӀа дӀадолалуш ду? 208-й. Чакх мел долчунна тӀехьа доагӀа? 221-й. 221-й суал, да. 221-й. Чакхдоалаш, сурат чакхдоалачунна тӀехьара дош фу да? Аль-Хьакимин. Важа сурата страница тӀехьара дош? Худ, Ас-Судур. Судур. Муха сурат да? Худ. Худ да. ДӀа муха доалаш да? Церан иштта, вай цхьанне, вай зонкий са цхьанне хьадаьккхина дукха Дала мукъа. Вай тешар кхо мукъа дийца, къаьстий мел дар и барам бош. И Къуръана чӀоагӀа дукха дезаш волча, чӀоагӀа Ӏамий волча, и саннарг вай ваӀорийта аьлла, иштта тӀакхоьру из. ГӀиллакхца а волаш, къахьегарца а волаш, вай ма гӀа а деза. Дала къахетам болчарах, Дала вайна шафаӀат а, вайна мел дукха дийцарах цунах, вайна кӀордо доацаш, цу динна гонахьа. Дала къахетам болчарах. Цо дика элар, хӀара ва а вар, оцу хьуьжарна а масаллин мутаӀеллим вар. Муьлхха берана а хьовсал оцунга оле, кхунах масал эций. Иштта масаллин вала а вар. ГӀиллакх, гӀулакх, ислам дин долаш, оьзда а волаш, хьал тӀехьа вай юьхь-дуьхьал ца хьош, иштта дика атта хилар тоьшалла да. Къинош летарах хан яцар. Аха, вай ма хаара, даг чу Къуръан яц хьалвеча вар. Аха, Даьла Ӏарш Ӏиндагахьа хьабоагӀаш болча, Даьла муьтӀахь волаш, кхиъна волаш волча, из варан юкъа а вола жима саг. Аха, ара хьожаш, хьафизе хьожаш, тӀехьа хаттар терго еш вола, ша хьафиз волаш вола адамага докъа ламаз доаккхийта вар. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Абу Салахь, Ӏабдуллахь, къаьстта хьона деза да хьона. Хьа дегнаш хьо бахьан долаш доьлхуш да. Делахь кхана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала хьона пурба а делла, ахь хьона шафаӀат даре сатесна а да хьона тхо. Дала хьайна дика динчарех вар хьо. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хастадинчарех вар хьо. حملة القرآن أهل الله وخاصته. Къуръан дагахь хууш бераш, къаьстина Даьла гергара, Даьла гергара лаьш ба аьлла, элчано хастадинчарех ма вар хьо. Хьа да-нана кхана доагӀаш долча къематдийнахьа хьо бахьан долаш ма даккхийдеш хир да. تاج الكرامة, из сийлахь дош дола таж, хьа дагахь дош дола из сийлахь Къуръан бахьан долаш, хьа даьнеи наннеи коьрта кулур ма ду. Ма ирс долаш кӀант хилла хьо. Хьо ялсмала чу вахача, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьо санначарга эр ду аьлла: اقرأ وارتقي ورتل. Деша и Къуръан, лакхвала даржашка. ورتله كما كنت ترتل في الدنيا. Дуьнен чохь хаза, говза, тажвидаца, цӀена ахь ма дешшаре, дӀадешалахь. فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Хьо ялсмала чохь дош дола дарж, хьо Далла герга хилар, ахь тӀеххьара доьшур дош долча аята. Ӏалайхи ва саллам, Мадинатера Бакъиъ кешнашка дӀавуллуш ву вохуш. ХӀокхунна къа дац, вай дукха яр вай дӀакъастар, хӀокхунна цхьа а къа дац. Дала дика дина стаг ва хӀара. Дера елча хьаша хилча цига дӀавоьдуш ва хӀара. Муьлхха берана хьовсал оцунга оле, кхунах масал эций. Иштта масаллин вала а вар. ГӀиллакх, гӀуллакх, ислам дин долуш, оьзда а волуш, хьал тӀехьа юьхь-дуьхьал ца хьожуш, иштта дика атта хилар тоьшалла. Ачам бохар цхьа. Къинош лепо кхин хан яцара. Аха, вай ма хаара, даг чохь Къуръан яц дӀалийча вай. Аха, Дела Ӏарш Ӏиндагахь хир болуш болчу, Дела муьтӀахь волуш, кхиъна волуш волчу, аса вара юкъахь волчу жима стага. Аха, ара хьуьжарша, хьафизе хьуьжарша. ТӀе а хӀоьттина, терго еш волу, ша хьафиз волуш волу адамига докъ ламаз йохкийта ву. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد وعلى آله وعلى آله وصحبه أجمعين. Абу Салахь, къаьстина хьо деза ду хьуна. Тхан дегнаш хьо бахьана долуш доьлхуш ду, делахь кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала хьуна пурба а делла, ахь хьуна шапаӀат даре сатесна а ду хьуна тхо. Дала хьайна дика динчарах вара хьо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хастинчарах вара хьо. حملة القرآن أهل الله وخاصته. Къуръан дагахь хууш берш, къаьстина Делан гергара, Делан гергара лаьш бу аьлла, элчано хастинчарах ма вара хьо. Хьан да-нана кхана догӀу долчу къематдийнахь хьо бахьана долуш ма даккхийдеш хир ду. تاج الكرامة, и сийлахь долуш долу таж, хьан дагахь долуш долу, и сийлахь Къуръан бахьана долуш, хьан дений, нанний коьрта кхуьллур ма ду, ма ирс долуш кӀант хилла хьо. Хьо ялсамани чу вахча, Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо санчаьрга эр ду аьлла: اقرأ وارتق ورتل, деша и Къуръан, лакхавала даржашка. ورتله كما كنت ترتل في الدنيا, дуьнен чохь хаза, говза, тажвидаца, цӀена ахь ма-дешшаре, дӀадешалахь, فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Хьан ялсамани чохь долуш долу даржа, хьо Далла герга хилар, ахь тӀаьххьара доьшур долуш долчу аятан гергахь